Dản cua đé, ꞌnén cua kiẻo ꞌnén ꞌmính dản tốc đảy đé. Khay ꞌnị lé, é dưn ꞌván ꞌmá so ꞌnén, é thảu ꞌván ꞌmá so ꞌmính au ꞌnén, ꞌnén ꞌmính khảu, ꞌnén ꞌmính au khen đé, ꞌnén cua kiẻo ꞌnén ꞌmính ꞌvẹ hảư ꞌmắn pay, báu ꞌlế báu ơi. Khay ꞌnị ꞌna ꞌmự sai kiêm ꞌmá lo, ꞌmự khua so hả đảy đé. So đảy ꞌmự nháư ꞌmá ti lo ꞌlế báu ơi. So đảy ꞌmự đi ꞌmự ꞌngạ ꞌmá khả lo. Cắp cá phải đa bôn đa ꞌtán, ꞌtán kẻ đắt té ꞌchạu lo, ꞌtán khảu đắt té ꞌhướn hẳn lo. Khay ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí báu ꞌmướng bôn é căn, ꞌmướng ta é ꞌnéo căn dưn đé ꞌquá báu ơi. Sắt ꞌnén ꞌmính khảu khen đé, so ꞌnén ꞌpéng khảu khỏi. Khay ꞌnị ꞌláng đảy ꞌláng ꞌchu sí ꞌmá đé khay ꞌna táo ơi. ꞌLáng ꞌmí ꞌláng ꞌchu dưng hẳn lo, ꞌpú then thảu ơi, chảu then ꞌnăng then ꞌnén. ꞌMới sú khảu ꞌmá ꞌmá, đé ꞌlế báu ơi, pá sú khảu ꞌmá kin, ꞌpú then thảu sú ꞌva, thảu đa ꞌmính đa ꞌnén, ꞌpú ꞌchí mết đa tén, ꞌnén ꞌchí mết đa tin. ꞌChí ꞌmá hả ꞌmính nẳng ꞌhướn then, đé ꞌlế báu ơi, ꞌchí hả ꞌnén nẳng ꞌhướn táo. Khay ꞌnị téng đảy téng ꞌchu sí ꞌnị, khay ꞌnị tốn đăng ꞌhướng ꞌquá quan lo, khay ꞌna ꞌpú ơi dá ơi, tốn đăng au ꞌmưa cai ꞌhướn quan, ꞌquá quan au ꞌmưa cai ꞌhướn táo đé. Tốn heng ꞌveng ꞌtáng ꞌnáng, nẳng pa ꞌveng ꞌtáng ꞌnặm ꞌmá ꞌnị, sung tếng hang pa nháư pên chảu đé. Sung tếng hảư heng nháư pên quan ꞌmá lo, khay ꞌna táo ơi. Táo í ꞌnặp í ꞌmiếng hảư á, táo siêng ꞌmí siêng đảy hảư ơi, táo siêng đảy siêng đi ơi. Táo siêng ꞌmí siêng ꞌchư đé, sửa ai ꞌván quan theng đi ꞌnị, ꞌchư ꞌpéng ꞌnị ꞌchư ꞌchư ꞌluống đu đé táo ơi. Ta đu ꞌchưa ꞌcọ ꞌchí ꞌchư ꞌluống đaư đé hả. ꞌChư té ꞌnẹ khay ꞌnị té đé kin teng đé, ꞌchư té ꞌleng kin ỏi ꞌna, ꞌchư té ꞌnọi ꞌmẹ chảu sia khoang đé. Au a tẻm đảy ꞌmá, sửa ai ꞌván quan theng sửa pó ꞌpính song đăn sính cá té cá sau ꞌnị. ꞌChư té thảu tắt sai ꞌmá ꞌpứ lo ꞌquá ꞌpú ơi dá ơi. ꞌChư ꞌpéng ꞌnị té sai tắt ꞌpứ ꞌmá ꞌliệng, ꞌnị báu ꞌchư té au hô đảy ꞌlống bể lo ꞌquá tắt té đảy ꞌlống hô. Khay ꞌnị ꞌpo ꞌmẹ kiêm cắm pá, a đu au kiêm cắm khảu đé. Ai san tay ꞌếm cát đa hòn lo. ꞌChư ꞌpéng ꞌnị ꞌchí thảu báu đé, khay ꞌna ꞌpú ơi dá ơi. Ta ꞌchư ꞌnị ꞌchí thảu ké dưn hưng báu, ꞌchí ꞌmí ꞌchư táo ꞌliếng, ꞌchí ꞌmí siêng táo pua báu đé. Pên chếp chảu sửa ꞌchí đảy ꞌváng ꞌvạy đảy báu, pên sai ꞌváng ꞌchí đảy ꞌváng sửa đảy báu. Pa páo ꞌlan chảu sửa ꞌnị ꞌnê báu ơi ꞌpú ơi ꞌnọ, ꞌmưa ꞌhế khả ꞌvắn ꞌnhắng ꞌnéng tô pên đé, ꞌmưa ꞌhế sín ꞌhế phón ꞌnhắng ꞌnéng tô sai đé. Pa páo ꞌlan chảu sửa ꞌpú ꞌnị đu pay đéo ꞌnhắng đu ꞌmự ꞌpú ơi dá ơi. Cốm pay té ꞌnhắng suôn ꞌnị ꞌpú ꞌnọ dá ơi, đu pay đéo dản tô báu sáng, ꞌnhắng pay dản tô báu đi ꞌnị, khảu dản tô báu ꞌmen so báu đé lo, ó té dản tô báu ꞌmen ꞌtáng, tô đua đảy pên ba lo, đua ꞌnón pên ba hung ba tín. É dưn đéo chắng ꞌmá so báu đo, é thảu đéo ꞌmá sú ꞌpú ꞌlan é, ꞌnén ꞌmính kiẻo ꞌnén ꞌmính ꞌchí báu ꞌquá săng ꞌquá, sửa khắm bang ꞌnặn ꞌchum ꞌnị ơi. Số ꞌhọt té báu phun đo ꞌquá báu ơi. Bun thung phua keng ꞌmía ꞌnị sau báu hảy săng ꞌquá, lai căn bang ꞌchí suôn đa ꞌhướn. Săng ꞌhướn nháư báu mong săng ꞌquá ꞌpú ơi dá ơi. Khom khong đu ꞌhướn đi ꞌhướn ꞌngán ꞌchí thảu báu. Số ꞌhọt sau báu phun săng đo ꞌquá báu ơi. Bun thung phua keng ꞌmía báu hảy đo ꞌquá, lai căn đéo ꞌchí suôn kin căn. Số ꞌhọt ban 10 pi báu bưa siên nau săng ꞌquá, lai pi đéo tắt ꞌcú dán ꞌmá. Cảu mưn pha báu bưa siêu ꞌcú ꞌnón song báu. Khay ꞌnị khảu chắng sai ꞌmá sai sen to lo lé, khay ꞌna ꞌpú ơi dá ꞌnọ, khảu chắng ꞌmo ba ꞌmo hả ꞌcú ꞌnị ơi. ꞌMo só ꞌmạy khong săn ꞌmướng ꞌlum hả khuôn đé. É chứ chứ năng ꞌme báu păn sương báu đé, khay ꞌna ꞌpú ơi. É chứ sương năng ꞌme pua ꞌme ꞌnáng păn chứ lo. Chứ té ón té ó, chứ té lo pên ꞌcốn. Sửa ai ꞌván quan theng ꞌnị ꞌnê. Chứ ꞌpéng ꞌnị ꞌchí báu sai săng ꞌquá, lai chứ ꞌnị ꞌchí thảu ké dưn hưng lai báu. Lai ꞌchí đao tắt ꞌcú dán ꞌmá hẳn lo. Lon đi chắng ꞌnọ ꞌvạy đé ꞌpú ơi dán. Lon đảy đéo chắng ꞌváng đảy ꞌláng đi chắng nhà đên ơi. Ba chứ ua ba mát đa lé, ꞌmí thỏi đéo nhá dăm đé, khay ꞌna ꞌpú ơi. ꞌMí ꞌquám ꞌnặp ꞌquám ꞌná ꞌnhá suôn ꞌnị đé, ꞌnhá suôn ꞌvạy quảng đi đon nó, ꞌnhá đé ꞌvạy ꞌmá ꞌlịn ꞌnặn chaư. Lai phi luông hák ꞌchoi phi luông đaư đé, luông phi ꞌnọi hák ꞌchoi phi ꞌnọi, ꞌchư té ón té ó sửa ai ꞌván quan theng ơi. ꞌChư té ꞌlạ pên ꞌcốn, ꞌchư té túc ꞌphạ băng ꞌquá, túc ꞌphạ băng sai đaư ꞌquá. Lả báu ꞌchư ꞌnị, ha ꞌnị ơi, ꞌcốn ꞌchư péng ꞌnị ꞌchí ꞌchư luông đu đaư đé. Lả đu ꞌchưa ꞌcọ ꞌchí ꞌchư luông đaư đé. ꞌChư té ón té ó ꞌnạ báu ơi. ꞌChư té ꞌlạ pên ꞌcốn, ꞌchư té ꞌpú chắng ꞌlạ, ꞌpú té, ꞌchư té ꞌpo chắng ti đé, ꞌpú ꞌnị ꞌchí ꞌchớ đi ꞌlạ báu ơi. ꞌChư ꞌchư nẳng ꞌmẹ báu păn sương ꞌnị, ꞌchư sương nẳng ꞌmẹ ꞌpúa ꞌmẹ ꞌnáng păn ꞌchư ꞌnị ơ. ꞌChư péng ꞌnị ꞌnẹ ꞌchí ꞌchư luông đaư chắng ꞌchí ꞌmá đé. Lả đu ꞌchưa ꞌcọ ꞌchư đaư chắng ꞌchí dưn ꞌnón dưn đé ꞌnớ, pên chếp chắng ꞌchí ꞌváng ꞌvạy đé. Sai chếp ꞌhại ꞌlúa ꞌnháo chắng ꞌchí ꞌváng sia đé. ꞌLụk pay chắng ꞌchí sáng, ꞌnhắng pay chắng ꞌchí dú đi ꞌnón đi đé. Sửa khắm ꞌváng ꞌnáng, sửa ai ꞌván quan theng ơi. Khay ꞌnị ꞌpá ꞌchư ꞌchư té ón té ó, ꞌpá ꞌchư ꞌchư té ꞌlạ pên ꞌcốn. Ai ꞌlóng sún khay ꞌmắn ꞌnị, ꞌchí pú ꞌsứ đaư đé, ꞌsứ ꞌchí sôm ꞌsứ đé. Báu Pheng ꞌnị ꞌváng ꞌchư ꞌmắn ꞌtẹ đé. Báu ꞌchư. Báu ꞌchư ꞌnớ. Sún ꞌtưa báu đảy ꞌnớ. ꞌSứa ai ꞌván ꞌquám Pheng ꞌnị ꞌnẹ, ꞌchư péng ꞌnị ꞌchí ꞌmá báu, lả ꞌchư ꞌnị ꞌchí thảu ké dưn hơng ꞌlạ ꞌquá. ꞌSứa ꞌpo ꞌpính song đan sính ꞌtát ꞌvạy cá, ꞌsứa ai ꞌván ꞌquám Pheng ꞌchí pên đu ꞌhặc khảu dú Pheng báu đé, dú péng khảu dú sảng đảy báu. ꞌSứa ai ꞌván ꞌquám Pheng ꞌchư péng ꞌnị ꞌchí ꞌmá báu đé. Đảy ꞌchư ꞌlẹo ꞌtặt ꞌcu dán ꞌmá, lả ꞌchư ꞌnị thảu ké dưn hơng ꞌlạ ꞌquá, ꞌchư ꞌnị ꞌchư tảu đi ăn. Ơn ꞌnắm chảu ơn đai đaư ꞌlẹ khay ꞌnạ, ꞌsứa ai ꞌván ꞌquám Pheng ꞌchư té ón té ó, ꞌchư té ꞌlạ pên ꞌcốn. Đảy ꞌcu ꞌlẹo ꞌtặt ꞌchư dán ꞌmá đé ꞌnớ, ꞌlón đi chắng au ꞌvạy đé, ꞌlón đảy chắng au ꞌván. ꞌChư đảy báu Pheng ꞌchư ꞌmá khay ꞌnị. Pheng ꞌhặc ꞌchu, ꞌchư ꞌhặc ꞌchu Pheng, ꞌchư péng ꞌnón sảng té ꞌlạ, ꞌchư péng ꞌnị ꞌchí thảu ꞌnón ꞌnớ, lả ꞌchư ꞌnị ꞌchí thảu ké dưn hơng đé. ꞌSứa khắm ꞌváng ꞌnáng ꞌchum sính ꞌquám. ꞌSứa sính săng đé. ꞌPo ꞌpính song đan sính ꞌquám ꞌvạy ꞌquám, ꞌchư té ón té ó ꞌlạ ꞌquá. ꞌSứa khắm ꞌváng ꞌnáng ꞌchum ơi, ꞌchư té ꞌlạ, ꞌchư té ꞌlạ pên ꞌcốn, ꞌchư té ꞌlẹng kin teng ꞌlạ ꞌquá, ꞌchư té ꞌlẹng kin oi ꞌlạ ꞌquá. Péng ꞌchư ꞌnị ꞌchí thảu ꞌlạ ꞌquá, lả ꞌchư ꞌnị ꞌchí thảu ké dưn hơng ꞌlạ ꞌquá. Pên đuổi pết ꞌlẹo ꞌchí báu pay ꞌlạ ꞌquá báu ơi. ꞌLan chảu ꞌsứa ꞌcú ꞌnị pên đuổi cay ꞌchí báu sia ꞌlạ ꞌquá. Pên phua ꞌmía báu sao ꞌchí cốp căn dú đi dú ꞌngám ꞌtếng thảu ꞌlạ ꞌquá, đu ꞌchu ꞌnị ꞌchí thảu ꞌchí ké ꞌpơng chaư ꞌlạ ꞌquá. Khay ꞌnị ꞌpá ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌchư tảu đi ăn. Ơn ꞌnắm chảu ꞌtếng đan ơn lai ꞌlạ, sú ꞌhọt báu phun ꞌlạ ꞌnớ, phun thửng khua kéng ꞌmía ꞌnhá hảy săng ꞌnớ. Đảy căn ꞌlẹo hảư suốn pên ꞌhướn. Khay ꞌnị ꞌnạ báu a báu ơ, ꞌpá ꞌpo đan chảu ꞌsứa ai ꞌván ꞌquám Pheng ꞌnị ꞌnê. Báu ꞌhụ chắng ꞌmá tham đé, báu ꞌngam chắng ꞌmá khỏi báu đé, khay ꞌnạ ꞌcú ơi đảy. Kin khảu nẳng ꞌmướng ꞌlum chắng ꞌlứa ꞌnê báu ơ, kin ꞌcứa nẳng ꞌmướng ꞌpiếng chuông cang chắng kin. ꞌTía ꞌva sút ꞌchua nẳng ꞌmướng ꞌlum ꞌlớng kin đé. Mết đi nẳng ꞌmướng ꞌpiếng chuông cang ꞌlớng tẳng ê, bươn đaư bươn cắm kin đé. Kin đon báu dăm tó báu hàn ê, khay ꞌnị lả bươn ꞌchu dăm tó báu dú dưn hơng. ꞌMá so ꞌnặm đin ꞌpo đé ꞌpú ơi, ꞌmá so ꞌto đin saư đé, ꞌmá ꞌto so ꞌto, ꞌto sai chaư sai ꞌpo, ꞌpo ꞌliệng ꞌmé ꞌliệng sau ꞌnị đé. ꞌPốn sai khảu ꞌchí ꞌmen ꞌluống ꞌná đảy báu, khay ꞌnạ ꞌpú ơi. So sai pá ꞌchí ꞌmen ꞌtáng ꞌnặm đảy báu, ꞌmen ꞌnặm ꞌchí đảy ꞌto báu đé. Lả ꞌchư ꞌnị ꞌnén báu ꞌchí đảy ꞌlới, ꞌnặm đảy khảu đảy báu, báu ꞌcốn căn ꞌlạ ꞌquá, ꞌchí pên ꞌto sai chaư sai ꞌpo, ꞌpo ꞌliệng ꞌmé ꞌliệng đảy báu. ꞌPốn sai khảu ꞌchí tốc ꞌmen ꞌluống ꞌná ꞌlạ ꞌquá báu ơ. ꞌLan chảu ꞌsứa ꞌcú ꞌnị ꞌpó sai pá ꞌchí ꞌmen ꞌtáng ꞌnặm ꞌlạ ꞌquá, khay ꞌnạ. Ơn ꞌnắm chảu ꞌtếng đan ơn lai té ꞌlạ. So ꞌmính khảu khen ꞌlạ, ꞌsớ au ꞌnén ꞌpau hỏi đé ꞌnớ, khay ꞌnạ báu ơ. Khay ꞌnị ꞌnén dú lắc ꞌlẹo ꞌchí hảư sắt ꞌmá saư. ꞌNén dú saư ꞌlẹo ꞌchí hảư sắt ꞌmá chăm ơ. Khay ꞌnị ꞌnén ꞌmính ꞌlẹo ꞌnhá tốc ꞌmướng so. Tốc ꞌmướng so ꞌmướng đáo au tảu đé, tốc ꞌmướng pảu ꞌmướng pú au ꞌcứn. Chếp hảư thôi báu tẳng cang chắc đi ên đô báu ơi, chếp hảư thôi báu tẳng cang ꞌtến đi ꞌpiếng. Cô đeo chaư hô háng báu đé, có cô đeo chaư hô háng điêu. Té dưn ꞌmắn ꞌna pú ơi da ơi, so té ꞌnga ꞌviạk ꞌchiến sai phát ꞌna đé, ꞌna phát ꞌchiến sai ꞌnén, ꞌchiến sai phát khảu kheng, ꞌchiến sai ꞌnén khảu khỏi đé. Báu té ꞌnọi phún đắt ꞌpi ꞌla báu đé khay ꞌna báu ơi, ꞌmé báu so bến ꞌmá, ꞌmé báu so pá hô, ꞌmé báu lo bến dứ. Khay ꞌmắn kỉ síp pi đé, thẻ mi đa. Hả? 36 hả? 36 pi ꞌmướng ꞌlum ꞌchí thảu báu, so đảy đeo ꞌchí so ꞌchú sí, đé so ꞌmí đeo ꞌchí so ꞌchú ꞌdương hẳn lo khay ꞌna báu. 30 pi ꞌmướng ꞌlum ꞌchí hảư thảu báu. 49 ꞌmướng ꞌlum ꞌchí hảư dưn ꞌnớ. So ꞌnị khảu ꞌmá pheng đé, so ꞌnén khảu ꞌmá hỏi đô. ꞌChí pay đéc ꞌnọi sau sửa ꞌnị ꞌchí hảư dú dưn. 30 pi ꞌchí hảư thảu độc ꞌquá, 49 pi ꞌphạ ꞌchí hảư ꞌchum sói bong độc ꞌquá, khay ꞌna báu ơi. So ꞌnặm ꞌmá kin đú, so đin ꞌmá dú. Kẻ ꞌmướng ꞌlum ꞌnhá đảy thảu đé, kin đaư ꞌmướng ꞌlum dú dưn ơ. Pên ꞌcốn nẳng ꞌmướng ꞌlum hảư ꞌchư tau đi ꞌnị, ꞌmí siêng đaư tau ꞌquá. So đảy so ꞌchú sí đé, đảy pú đeo tắt kỉ dán ꞌmá, tắt song ꞌtưa hảư ꞌchư ên đắng chảu ꞌtếng đan ên lai đé. 40 pi ꞌchí hảư dú thảu đon ꞌnọ, 90 pi ꞌchí hảư dú dưn. Khay ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí kỉ té ón té ꞌo, kỉ té lo pên ꞌcốn, kỉ té chảu ꞌdệt bao hí ha ꞌo ꞌnê pú ơi da. Kỉ té chảu ꞌdệt sao hí ơi ꞌnê, kỉ té chảu ꞌdệt ơi ꞌdệt í ꞌhướn ꞌpo hom khong đé. Pá páu ꞌlan chảu sửa ꞌcốn ꞌnị sửa ai ban quan pheng ꞌnị ꞌnê báu ơi. Kin ꞌnị kỉ ꞌchí 38 đang thảu độc ꞌquá, ăn ꞌnị ꞌhứ kỉ 39 ꞌchí chếp ꞌchí pên đé. Sên phón đeo ꞌchí hảu độc ꞌquá, pá páu ꞌlan chảu sửa ꞌcốn ơi, khay ꞌnị so đảy so ꞌchú sí ꞌnớ. Pi đeo ꞌnhá đảy păn khớ tau ê. 9 pi ꞌphạ ꞌnhá đảy păn khớ ꞌmá. Khay ꞌnị ꞌchí đảy độc ꞌquá, tuôn ꞌto ꞌnị ꞌchí thôi độc ꞌquá. Hả heng ꞌchí ꞌcứn ꞌmạy báu đé pú ơi. Đảy heng đeo ꞌchí têm độc ꞌquá, hả heng đi heng ꞌngám ꞌchí đảy ꞌhứ báu. Hả heng ꞌcứn ꞌmá ꞌmạy độc ꞌquá, ꞌnhá đảy ꞌchương, khảu khong ꞌchương báu lai đé. Chếp đảy pên ꞌhại sặc ꞌtưa ꞌnhắng đảy đé, đăng chảu ꞌtếng đan ên lai. Báu ꞌhụ ꞌvan ꞌnáng chảu ꞌmứa tham đaư lẻ khay ꞌna pú ơi da ꞌnọ. ꞌMứa ꞌngám đeo ꞌnáng ꞌmướng ꞌmứa thôi đô khay ꞌna báu ơi. ꞌChí khảu ꞌmứa ꞌlứa bók ꞌnáng ꞌhướn báu ꞌmứa pua đô, bók pua kiêu bók ꞌmía ꞌnhá pay ꞌnị ơ. ꞌLứa bók ꞌvan đang chảu sửa ꞌcốn ꞌnị, ꞌlứa bók săng căn ꞌchí ꞌmá đé pú ơi da ơi. Báu sam ꞌtẹ ꞌmắn pên ꞌnắm ꞌnưa, báu au ꞌcưa ꞌtẹ cản khỏi báu đé báu ơi, báu hỏi ꞌmắn tai lương. Báu ꞌphướng ꞌmắn báu khay cản ê, báu ꞌván ꞌvắn tán báu pua đé khay ꞌna. ꞌLứa bók ꞌvắn ê, đang chảu sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌchí ꞌlứa au bók ꞌmá độc ꞌquá, bók ꞌmá ꞌvắn khay ꞌlứa ꞌnớ. ꞌLứa bók ꞌvắn đang chảu sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌchí ꞌlứa au bók khảu keng bók phải té ꞌhứa păn đao sí đé, nả khảu păn ꞌmo. ꞌTo pên ꞌcốn, pên ꞌcốn nẳng ꞌmướng ꞌpiếng ꞌchí ꞌmá báu. ꞌLứa bók ꞌmá ꞌnớ, pá ꞌchí báu khong săng độc ꞌquá, báu khong ꞌchí hỏi độc ꞌquá, khay ꞌna báu ơi. So đảy so ꞌchú sí báu. ꞌNhá đi tua ꞌnhá điêu đé, báu chuông hiêu ꞌnhá pay chăm, báu chuông đăm chuông đái ꞌnhá pay hỏi đé ꞌnớ. Khay ꞌnị ꞌlứa bók ꞌvắn ê. Chắng ꞌlứa au, ꞌnhá ꞌlứa au bók phúc chú quang lông ꞌnớ, đang chảu sửa ꞌquá, ꞌnhá ꞌlứa au bók. ꞌMắn ꞌcọ kỉ ꞌto, ꞌchá hả sáu hốc ꞌquá ꞌnị. So đảy 30, 40 pi, chắng ꞌchí đảy sên ꞌchí ꞌnị. Kỉ ꞌnị. So đảy so ꞌchú sí báu đé khay ꞌna báu ꞌnọ, so ꞌmí so ꞌchú dưn hẳn đô, khay ꞌnị đang chảu sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌna. ꞌChí ꞌlứa bók ꞌvắn ꞌna pú ơi da ơi. ꞌChí au bók ꞌmá độc ꞌquá khay ꞌna, bók ꞌmá ꞌvắn khay ꞌhứa ꞌnớ lông đô, bók ꞌngốm ꞌvắn ꞌna, au ꞌmướng ꞌchư ꞌlới báu sau báu đé. Bók khảu phải té ꞌhứa păn đao đô khay ꞌnị ê. ꞌLan chảu sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌháu păn đao ꞌchí khảu păn ꞌmo ꞌlụk ꞌquá, ꞌchí ꞌmí ꞌchư tảu ꞌliệng, ꞌchí ꞌmí siêng tảu pua ꞌló ꞌnọ, ꞌchí dú mẳn păn pưn ꞌló. Lai ꞌdương ꞌnị ꞌchí dú dưn păn đan păn đan, mẳn ꞌhướn đan ꞌhướn đan pú ta ꞌlụk ꞌquá, pú ơi da ơi. ꞌLan chảu sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌchí mẳn ꞌhướn ta ꞌhướn ꞌnái păng cón ꞌlụk ꞌquá. So đảy so ꞌchú sí ꞌló ꞌlẹ báu ꞌquá, so ꞌmí so ꞌchú dưn ꞌlụk ꞌquá, khay ꞌna báu ơi. Đảy ki ꞌvặn tắt cu chăn ꞌmá, tắt song ꞌtưa ꞌnặn ꞌtạy chắng ꞌkiu đé. Hỉu song ꞌtưa chắng siêng ꞌnị, tắt ꞌtưa điêu ꞌtạy ꞌpiếng ꞌhia bẻo đé, khay ꞌna ơi. Đảy ki điêu tắt cu chăn ꞌmá đu, ꞌlón đảy ꞌlón ꞌchú sí đé. ꞌChư ꞌlạ báu ꞌsướng ꞌcợn đé, khay ꞌna ơi. Khay ꞌnị bók phúc ꞌchu cuông đông ꞌmắn sau, bók khảu dú ꞌna ꞌtáng ꞌsuôn luông ꞌmắn ꞌpơng. Khay ꞌnị ꞌlứa bók ꞌvặn au bók khảu bók phải té ꞌhứa păn đao ꞌí, ꞌlứa bók au bók ꞌmắn ơi. Báu ꞌmắn ꞌvặn khay ꞌhứa ꞌnặn đông bông ꞌgốm ꞌvặn khay cản đô, khay ꞌna báu san kin ꞌnúm ꞌnưa, báu khứa ꞌmắn cản phoi, báu hói ꞌmắn tai ꞌlương, báu ꞌphướng báu khay cản, ꞌtạy bản ꞌchí ꞌhua ꞌlương đé ꞌliệng ơi. ꞌTạy ꞌmướng ꞌchí ꞌhua ꞌna đé, tản ꞌchí cảu ꞌna ꞌtáng ꞌhua quăn ꞌnị, ꞌnhá đi ꞌhua ꞌnhá điêu ơi. Đi báu ꞌvặn au báu tuông ôn, ꞌdệt ꞌcốn ꞌnhắng tết đin hảư ꞌmá đé. Lả đu ꞌchưa ꞌcú chắng ꞌchí dú dưn hơng báu đi, khay ꞌna báu ơi. Đảy ki điêu tắt cu chăn ꞌmá, báu điêu ꞌna, ꞌnhá theng đé. Hua ꞌnị ơi, khay ꞌnị pá páu ꞌlan chảu sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌchí khảu ꞌmá kếp ꞌmá mẳn, cón ꞌnị kếp ꞌmá mẳn hảư ꞌmắn đảy ꞌto pay pưn. Kếp ꞌmá dưn hảư ꞌmắn đảy ꞌto pay piên khảu sang ꞌcọ đi ꞌnớ. Khay ꞌnị đé, kếp ꞌí ꞌquá sia ꞌí. ꞌPhạ chắng kếp ꞌmắn chắng đảy, ꞌphạ chắng ꞌhạy lai đét ꞌmắn ꞌmá. ꞌNuối tốc, ꞌnuối tốc pom ꞌhua ꞌngua tai ꞌnhá au. ꞌNuối tốc lom ꞌhói tai pi cón ꞌnhá au ꞌnớ. ꞌNuối ꞌnau hẳn ꞌtố ꞌchó ꞌnhá au. ꞌNuối ꞌhó hẻn ꞌnhá au đé. Khay ꞌnị ꞌmá ꞌvặn au ꞌmá đi ꞌmá ꞌpéng ꞌmá ꞌpơng chaư chaư. ꞌLứa ꞌmá ꞌvặn hảư ꞌmá thảu ꞌmá ké ꞌpơng chaư ꞌnị ꞌnớ. ꞌMá ꞌtố ꞌhó ꞌchó ꞌnhá au, ꞌmá ꞌhó hẻn ꞌnhá au đô. Kháy ꞌnị ꞌmá kin phoi ꞌquá ꞌquái. ꞌMá kin phoi tốc lom ꞌhói ꞌquái pi cón ꞌnhá au đé, ꞌnuối ꞌnau hẳn kin non ꞌnhá au ꞌnớ. Đảy ki điêu tắt cu chăn ꞌmá, kếp ꞌló ꞌva kếp ꞌí, kia ꞌí ꞌva kia ꞌí, ꞌphạ chắng kếp chắng đảy báu đi ới. ꞌPhạ chắng ꞌhạy lai đét ꞌmắn ꞌmá đé, ơn đăng tỏ tĩnh đan ơn lai đô, kếp ꞌmắn ꞌmắn đảy ꞌto pay pưn ꞌlụk ꞌquá, kháy ꞌna ới. Kếp ꞌmá dưn ꞌvặn đảy ꞌto pay piên khảu phang ꞌlụk ꞌquá. So đé ꞌva so lai đô ꞌnọ, khảu kếp ꞌcú ꞌnăng lai đô đảy, khảu kếp cai ꞌnăng ón ới. Đảy ki điêu tắt cu chăn ꞌmá. Ơn đăm chảu ơn lai té ꞌló kháy ꞌna ới. Au da dưn so cảu ꞌí ꞌliệng ới. Au da thảu da ké so khum ꞌí, so cốc khum hảư cum bók khảu đé ꞌliệng ới. So cốc khảu hảư cum bók ban ꞌnị ới. Pá ꞌpáu ꞌLan Chảu Sửa ai ban quan pheng ới. ꞌChư té ꞌlịt ꞌnưng ới, ꞌchư té lưới đô ꞌnọ, ꞌchư ơi sưới té ꞌmưa ꞌnhắng ꞌnọ, soi té ꞌmưa phun đa ꞌnị. ꞌChư péng ꞌnị ꞌchư té ꞌme chảu đảy vinh ꞌmá đô đé ꞌcú ꞌhới da. ꞌChư péng ꞌnị té ta té ꞌnai đảy vinh tảu đô. Kháy ꞌnị đé bun đi đảy bun đi ꞌmá ꞌpộ. Phả phúc hảư ꞌmí ꞌchư đô báu ới. Phả ꞌchư hảư ꞌmí khuôn đé khuôn ón khuôn ó khuôn đô pên ꞌpộ. Khuôn té ꞌlẹng kin teng đô, khuôn té ꞌlẹng kin ôi đô. Cốc khum cum bók khảu đô ꞌquá ꞌliệng ới. Cốc cảu cum bók ban đô ꞌquá đảy ꞌdương ꞌnị ꞌvặn đa ꞌLan Chảu Sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌnẹ, ꞌchí đảy chốm đu đảy păn đô ꞌquá, ꞌchí đảy chốm tản đảy sắm. Say ꞌlúa đuông ꞌchí báu ꞌlau đô ꞌquá ꞌliệng ới. Say ꞌchí ꞌhại ꞌlúa cảu ꞌchí báu hên đô ꞌquá, siêng khón ꞌchí đi phú, pú ꞌmạy ꞌchí ꞌthớng bun đô ꞌquá, ꞌdệt ꞌcốn ꞌchí dú đi dú ꞌngam ꞌthớng thảu đô ꞌquá. Khăn đón khảu ꞌmá páo đô đé ꞌliệng ới. Khăn đao khảu ꞌmá chết đô ꞌnọ. Chết lai đéo so thùng ꞌnọi hỏi ꞌhuôm đảy ꞌháu ꞌlống. Au da dưn so cảu đô, au da thảu da ké so khum đô ꞌlống. Cốc khum cum bók khảu đô ꞌliệng ới, cốc cảu cum bók ban ꞌnị ới. Kháy ꞌnị khảu chốm đu đảy păn đô, chốm đan đảy chăn đô. Đảy dú mẳn păn pưn đé, đảy dú dưn păn đan păn đan đô ꞌnớ. Chảu da ꞌnịnh ꞌhí ꞌhẹn. Chảu da ꞌnén da đang ꞌtăm ꞌhụ, ꞌhụ ꞌchí mết đa ꞌnén ꞌnớ, ꞌnén ꞌchí mết khẻn tứm ꞌtăm ꞌhụ hảư tứm khen đé ꞌpú ơi da. ꞌLa ꞌnén đi ꞌnén ꞌngám hảư đảy đo khay ꞌná, ꞌnén té ꞌnọi phún đắt phi la đé, sửa ai bản quan khen ơ, sửa khắm bang ꞌnáng ꞌchum, sửa pau pính song đăn sính cai, sửa pau pính song đăn sính đé, quang khay quang. Khay ꞌnị ꞌhặc căn táo phún đen, khay căn táo phún pho đi ơ. Khay ꞌnị ꞌnén ꞌmí kiêu, ꞌnén ꞌmí báu ꞌquá đo ꞌquá điêng ơ. ꞌNén ꞌquá kiêu, ꞌnén ꞌmí báu pay đo ꞌquá. ꞌNén bác đảy ca so ꞌchí khen đo ꞌquá. ꞌNén ꞌpéng bun thơng băn na, ꞌnén ꞌpéng đắc ca khen, ca bá ꞌchí sắt khảu đo ꞌquá. Khay ꞌnị ꞌchí khảu ke phớn chaư đo ꞌquá. Khay ꞌnạ ꞌpú ơi da. ꞌPú chắng lo ơi, ꞌpo chắng tỉ ơi, lo báu đeo báu hảư pên đu phi ꞌnớ. Phi báu đeo ꞌnhá hảư pên đu ꞌcứa, ꞌlứa tỉ ꞌhứ ꞌmẹ báu sọc phăn đô. Phăn đi ꞌhứ ꞌmẹ ꞌquá ꞌmẹ ꞌnáng sau hảư, báu té ꞌnọi phún đắt phi la đo ꞌquá. Tắt đa đi ꞌla ꞌngám sia khảu ê, khay ꞌnạ ꞌpú ơi da ơ. Tắt đa khắm đa khép ꞌmướng ꞌlum au khuôn ꞌnị. Đảy khuôn ꞌhua băn ꞌchí sia au tảu đo ꞌquá. Đảy khuôn tảu ꞌchí sia ꞌmá păn ꞌmá. Au ꞌmứng khảu ꞌmá păn đo ꞌquá khay ꞌnạ ꞌpú ơi. ꞌChí đảy khuôn ꞌmá pom đo ꞌquá, ỏm khuôn băn ꞌchí đu đảy mết đu ꞌcốn. Sửa ai bản quan khen ơ, sửa khắm bang ꞌnáng ꞌchum song. Mom ꞌhặc hảư pa ꞌnớ, mom sốp ꞌngoa hảư ꞌquá té lo, mom ꞌluống ꞌpúa ꞌluống ꞌmía hảư ꞌquá ê đa đé, ꞌpú quay nẳng ꞌmướng ꞌlum ók ꞌnọ đảy ꞌlan. Ha ꞌnị ơi, so lai băn đa đang chảu sửa ꞌcốn ꞌnị é dưn băn ê, so ꞌtếng cuốc quay nhuôn, so ꞌtếng suôn quay ꞌminh quay khuôn đo ꞌpú ơi, so ꞌtếng ꞌnọng pa ú, so ꞌtếng ꞌnọng pa ꞌminh pa khuôn, so ꞌtếng ꞌnọng pa náy pa điêng pa poi. So ꞌtếng ꞌchum cai ꞌto lo ꞌpú ơi da ơ, so ꞌtếng ꞌpo cai ꞌminh ꞌlớng khăn đé. Khay ꞌnị ꞌná pa ꞌmướng ꞌlum pa ꞌla đé ꞌpú ơi. Pa ꞌmướng pha chắng ta pa ꞌminh pa khuôn đé, kin đéo ꞌna ꞌtao ơi. Chắng ꞌcoi ꞌmưa ꞌcọ ú hảư pa ꞌnọ. Chắng ꞌcoi ꞌmưa ꞌcọ lon hảư pa dú, pa dú cuông ꞌnọng đé. Hảư pa dú chóng cuông ꞌnặm, hảư pa dú ꞌnặm khăng khép chốn sai. ꞌNọng ꞌchí can băn ơ, ꞌtao điêng chắng pặc pên ꞌmí ꞌmí ꞌmưa tăn đé. ꞌNọng ꞌchí can chắng au pên ꞌmí mẳn ꞌmưa lợp ꞌnị ơ. Lợp đin hảư đin phi, phi đin hảư căn phi đin ꞌtiến. Pa tô ꞌnọi ꞌnhá hảư đít ke đé khay ꞌna ꞌtao ơi, pa tô ꞌme ꞌnhá hảư đít căn kiẻo tang đé ꞌpú ơi da. Tắt náy căn pa ꞌme bên ꞌnị đo ꞌquá ꞌpú ơi. Đan chảu sửa ꞌcốn ꞌnị san ke đảy căn pa náy đo ꞌquá khay ꞌna. Pa tô ꞌnọi ꞌchí pe đo ꞌquá. Pa tô ꞌme ꞌchí bá đít căn kiẻo tang đo ꞌquá khay ꞌna. ꞌNộc heng ꞌnọ, ꞌnộc heng băn, ꞌnộc kin nẳng ꞌmướng pha ꞌmá ꞌdọn kin pha tê. ꞌNhá ꞌnộc kin nẳng ꞌmướng pha ꞌmá ꞌdọn kin pa ꞌminh pa khuôn, pa ꞌmướng ꞌlum pa ꞌla bá đé báu ơ. Pa ꞌmướng pha chắng ta pa ꞌminh pa khuôn. Băn bók sông pa ꞌchí đin ꞌnén đé. Đảy hên băn phải hên ꞌcứ hên in kén sai ꞌnọng ơ. Đảy ꞌcú đeo, đảy ꞌcú đeo tắt ꞌcú đeo ꞌna. Sắc song ꞌtưa hảư kiu đo. Kiu song ꞌtưa hảư siang ꞌnị, đăng chảu ꞌtiến đan. Chảu nẳng đi đé ꞌhụ chắng ꞌmưa ꞌtoi, báu ꞌngam chắng ꞌmưa ꞌtoi. ꞌMưa so ꞌcứ ꞌchum cai ꞌto đo ꞌquá, so ꞌcứ ꞌminh cai ꞌminh cai khuôn đo ꞌquá ꞌpú ơi da. Khay ꞌnị ꞌdệt ꞌlương ꞌnị ꞌchí sôm chaư, ꞌchí thử chaư ꞌcọ. Khay ꞌnị cục cục băn ꞌchí khék khuôn hảư báu đé. Báu ꞌva, cáu cáu băn ꞌchí khék khuôn đô. ꞌPo cai khua cai ꞌmía ꞌnị ꞌchí thảu báu. ꞌMẹ cai ca ꞌnị ꞌchí dưn ꞌnón dưn báu đé. ꞌChí báu hảư ꞌmẹ cai ꞌlương ꞌnị ứm ꞌchí ꞌsáo săng ꞌquá. ꞌChí báu hảư ꞌlới cai khua cai ꞌmía ꞌsáo hảư ꞌchí ꞌdoi săng ꞌquá. ꞌPoi cai khảu pa ca băn ꞌchí báu hảư ꞌhịn đé đo ꞌquá báu ơi. ꞌPoi cai khảu pa phe băn ꞌchí báu hảư ca kin đo ꞌquá, báu hảư ꞌhung ca ꞌmứa kin chom pha săng đo ꞌquá ꞌpú ơi da ơi. Báu hảư ca căm cắp ꞌmứa kin chom đam chom đam săng đo ꞌquá. Cuông táp băn ꞌchí báu ꞌmứa pát pay ꞌmạy. Cuông sai băn ꞌchí báu hảư ꞌmứa pát pay pi pay tong đo. ꞌTếng căm băn ꞌchí ꞌnặp cai khảu đo ꞌquá ꞌpú ơi. ꞌTếng chảu băn ꞌchí đảy ꞌnặp cai o. Cai kếp khảu ꞌhướn khuôn ꞌchí ꞌdiến đa ꞌquá, dả ơi. Cai kếp piên băn ꞌhướn khuôn ꞌchí pom đa ꞌquá. Khỏi ꞌnị ê, ꞌhung ꞌchí kin băn chắng ꞌcoi au ꞌmạy ca so ꞌmứa ꞌlẹo ꞌnớ, ꞌpú ơi, dả ơi, báu ơi. Ca ꞌchí kin băn chắng au ꞌmạy ca khẻn ca ꞌvạ ꞌmứa sáp, sáp ꞌhung hảư ꞌhung ꞌpai sia đin đé. Sáp ꞌngến hảư ꞌngến ꞌpai sia ꞌván sia bung ꞌnị ꞌnớ. Cuông táp ꞌnhá au ꞌmứa pát pay ꞌmạy, cuông say báu au ꞌmứa pát pay pi pay tong săng đo, báu ơi. ꞌTếng ꞌcắm mẳn chắng ꞌcoi ꞌnặp cáy khảu đé, báu a. ꞌTếng ꞌcắm mẳn, ꞌtếng chảu chắng đảy ꞌnặp cáy ók, cai kếp ꞌhướn khuôn hảư ꞌdiến. Cai kếp piên ꞌhướn khuôn hảư pom ꞌnớ. Phặc pệt ꞌlẹo ꞌnhá khuôn sia say. Phặc cai ꞌvắn ꞌnhá khuôn sia ꞌmón. Phặc pệt ꞌlẹo hảư têm chum ꞌmạy hô, khả đếp têm độc ꞌmạy sá. ꞌPăng báu ꞌnị hảư ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ dú đi ꞌnón đi ꞌnớ. Hảư dú đi ꞌpá pên ꞌnớ, báu a. Hảư dú đi chết chăn hơn có pái lắm đé. Giết sáng chuôn đi lay đé. Hả, ꞌnị ơi. So đảy so ꞌchu si đo, khả ꞌnạ báu ơi. So ꞌtếng sung. So ꞌtếng sung khảu ꞌháng đo, báu ơi. So ꞌtếng ꞌpăng khảu máu đo. So ꞌtếng đau khảu ꞌnhá ꞌhướn ꞌmí ꞌhướn khuôn. Khả ꞌnạ báu ơi. Pha tu ꞌlạu ꞌnhá hảư ꞌmắn ngả ꞌvến ꞌnị lo, báu ơi. Pha tu ꞌlạu ꞌnhá hảư ꞌmắn khay đé, ꞌnhá hảư ꞌnụ ꞌhướn đảy cắp ók. ꞌNhá hảư ꞌnụ ꞌchọ đảy cắp ken ꞌnớ. Khảu dú ꞌdía song ꞌnọng, khảu dú hỏng têm sung đé ꞌnạ. ꞌChu ꞌchớ ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ ꞌnị đảy dú ꞌpa ꞌdía khay khảu đé. Đảy dú khảu ꞌpa ꞌlạu khắm ꞌminh au khong, khắm ꞌliang au khong ꞌnớ, khả ꞌnạ báu ơi. So đảy so ꞌchu si đo ꞌquá, so ꞌminh so ꞌchu ꞌdương đo ꞌquá. So ꞌlẹo ꞌva so lai so ꞌlẹo, khả ꞌnạ ꞌpú ơi. Đảy ꞌpú ꞌlẹo tắc ꞌki ꞌdiến ꞌmá. Tốc ꞌmứ khửn so lai đo, thái ꞌmứ khửn so lai, ꞌnặn dống đo tảu khảu so au. Ơn ꞌnắm chảu ơn lai so ꞌlẹo, khả ꞌnạ ꞌpú ơi, dả ꞌnớ. Hả, ꞌnị ơi, chắng ꞌmá so ꞌcứ đé ꞌnớ, khả ꞌnạ báu ơi. So khỏ đắc ꞌnưng dao so. Khỏ đắc ꞌnưng dao, khỏ táo khỏ công cả đé. ꞌMưa so ꞌcứ khỏ ꞌmá, khỏ ung ꞌhướn ꞌmí ꞌhướn khuôn đé. Khỏi ꞌnị ꞌchạu sửa ꞌnị ꞌnị ꞌpú ơi, dả ơi. Tản ꞌvến ung đé ꞌchí phít ꞌmứa pha đảy báu. Tản ꞌmen ꞌnạ ꞌchí khát ꞌmứa bôn báu đé. Khỏi ꞌnị ꞌpa ꞌpá ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Khỏ íu ꞌchí báu pên pin đi ꞌlam đo ꞌquá. Khỏ ꞌnị ꞌchí báu pên bai đi ꞌlau đo đé. Pên pin ꞌnớ ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ ꞌchí đảy chếp cảu báu đé ꞌpú ơi, dả ơi. Pên đau ꞌchí đảy chếp ꞌquá đé. Khỏi ꞌnị đé, khỏ íu băn hảư ꞌmắn tẳng ꞌmưa ꞌnưa ꞌsớ ꞌquá đé, ꞌpú ꞌnớ dản ơi. Khỏ ꞌnạ băn hảư ꞌmắn tẳng ꞌmưa ꞌnạ tẳng suối ꞌhuai. Tản ꞌvến ung hảư phít ꞌmứa pha đé ꞌpú ơi. Tản ꞌvến ꞌnạ hảư khát ꞌmứa bôn đé, khả ꞌnạ. So đảy so ꞌchu si đo ꞌnớ, so ꞌmí so ꞌchu ꞌdương, ꞌpa ꞌpá ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ ꞌnị ꞌlẹt ók ꞌchí pay ꞌquá ꞌmướng đé. ꞌLẹt ương ꞌchí pay ꞌquá bản đé. Đu pay ꞌlẹo ꞌnạ ꞌnhá hảư lôm ꞌnớ, ôm pay ꞌlẹo ꞌnhá hảư ꞌmắn sua. Đu pay hảư dú sáng, ꞌnhang pay hảư dú đi ꞌnón đi đé. Pay se ꞌnhá ꞌnhá chuông, pay se đuông ꞌnhá khong săng ê. Khảu ꞌmen so ꞌnớ hảư ók ꞌmen ꞌtáng. ꞌPăng báu ꞌnị hảư ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ dú đi ꞌnón đi đé. ꞌNị ơi, so lai băn ꞌmưa so ꞌcứ đé, khả ꞌnạ. ꞌMưa so ꞌcứ đé, ꞌchạu khỏ, ꞌmưa so khỏ, khỏ ꞌnị đaư lo, khỏ sáy, khỏ sa, khỏ ꞌmá, khỏ ung ꞌhướn khuôn, ꞌchớ ꞌnị khỏ đắc ꞌnưng ꞌhướn khuôn báu ꞌngao lo. Khỏ táo ꞌlẹo ꞌchí báu pên pin đo ꞌquá, pên pin băn dản ꞌto chếp cảu báu đé, đau dản ꞌto chếp ꞌquá ꞌmáu ꞌquá đé. ꞌNhá hảư ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ ꞌnị pên pin pên ꞌsướng ꞌdương ꞌnớ, ꞌpú ꞌnớ. ꞌNhá hảư pên bai pên ꞌsướng ꞌdương săng ê. ꞌNhá hảư pên pin ꞌsướng chuông đốp ꞌmẹ a đé, báu ơi. ꞌNhá hảư ꞌlan ꞌchạu sửa ꞌcọ ꞌnị pên bai ꞌsướng chuông ꞌnị ꞌmẹ ꞌpa đé. ꞌNhá hảư pên ꞌhuang ꞌhua ꞌsướng ꞌmá pay độc ꞌquá ꞌmướng, tốc ꞌquá bản, ꞌnhá hảư ꞌmắn lương. Khuôn ꞌcốn tốc ꞌtáng phường ꞌtáng ꞌmướng, ꞌnhá hảư ꞌmắn ꞌhuối ꞌnớ. Khả ꞌnị đé, so đảy so ꞌchu si đo. Đảy ꞌcú ꞌlẹo tắc ꞌki chăn ꞌmá đé, ơn ꞌnắm ꞌchạu ơn lai lo, khả ꞌnạ ꞌpú ơi, dả ơi. Tốc ꞌmứ khửn so lai té lo. Phái ꞌmứ khửn so la lỏ ꞌlẹ báu ơi, ꞌnáng dong dong tau khảu so au. Kin đeo ꞌnhá kin páo lỉ lai đé ꞌpú ơi da ơi, kin đeo ꞌnhá kin đai đi đuai đé. Kin đeo chảu ꞌnáng đi ꞌnị ꞌnị. Pi ꞌnáng ꞌsáy ꞌme chaư băn ê, ꞌmưa so cứ đé, khay đi chảu ꞌnén ꞌnặm kin pa pô cón đo khay ꞌna ꞌpú ơi da ơi. ꞌMưa so cứ ꞌnén bốc kin pa nảy ꞌnớ. ꞌMưa so cứ ꞌnén phái su khảu nưng khảu ꞌmá. ꞌMưa so cứ ꞌnén sa su khảu nưng khảu dên đé, pên ꞌngớn cắm ꞌlớng điêng đé. Khay ꞌnị ꞌpá páo ꞌlan chảu sửa cu ꞌnị ꞌdệt ꞌdương ꞌnị băn ꞌnén ꞌnặm ꞌchí ꞌvến ꞌtáng cay đa ꞌquá ꞌpú ơi da ơi. ꞌNén phái băn ꞌchí ꞌvến ꞌtáng cay pay ứn đa ꞌquá. ꞌNén ꞌnặm ꞌnịn hảư ꞌmắn tốc tin lay ꞌnớ ꞌpú ơi da ꞌnớ. ꞌNén phái ꞌhứ ꞌnhá tốc chăm ꞌhướn ꞌna tang ꞌnịn ơ. ꞌNén ꞌnặm ꞌnịn ơ, hảư ꞌmắn ꞌvến ꞌtáng cay đo ꞌnớ. ꞌNén phái ꞌvến ꞌtáng cay pay ứn đa đé. Su ꞌnhá sỉm sai phát đông lang đé, khay ꞌna kin đeo ꞌna ꞌpú ơi da ơi. Kin đeo ꞌna su ꞌnhá quang sai phan đông đin đen ơ. ꞌNị so đảy so ꞌchú sí đé. ꞌNén ꞌminh đeo ꞌnhá kẻn đo, ꞌnén ꞌpéng đeo ꞌnhá huay ꞌnịn ơ. Pú quay nẳng ꞌhướn ꞌminh au ꞌnhá kẻn đé, pú ꞌnén nẳng ꞌhướn khuôn ꞌnhá hiêng ꞌnịn ơ. So đảy so ꞌchú sí đo ꞌminh ơi. So ꞌmí so ꞌchú ꞌdương đo, đảy ꞌchí đeo tắt cu chén ꞌmá, tắt song ꞌtưa chăm kiu. Ơn ꞌnắm chảu ơn đai đo ꞌlẹ khay ꞌna. ꞌNén ꞌnặm kin pa pô đon ô ơn đo. ꞌNén bốc băn ꞌchí đảy kin pa nảy ꞌtẹ lo ꞌpú ơi. ꞌNén phái băn ꞌchí đảy su khảu nưng khảu ꞌmá ꞌtẹ đé. ꞌNén sa chảu sửa băn ꞌchí đảy nưng khảu su, su khảu nưng khảu dên đo khay ꞌnị ꞌchí pên ꞌngớn cắm đông đo ꞌnhắng. Báu bưa khảu ꞌmướng đum ꞌlớng kin đo khay ꞌna ꞌpú ơi. ꞌLan chảu sửa cu ꞌnị ꞌchí bưa bưa đi nẳng ꞌmướng piếng chuông cang ꞌlớng du đa ꞌquá. ꞌPốn sai khảu đông ha ꞌnớ. ꞌPốn sai pa ꞌngớn cắm đông điêng đa đé. Khay ꞌnị ꞌlan chảu sửa cu ꞌnị ꞌnị, khảu tốc sốp ꞌnhá hảư ꞌmắn ha đo ꞌpú ơi. Khảu tốc pa ꞌnhá hảư ꞌmắn cai ꞌnớ. Kin khảu đeo hảư tốc tong nưa đé ꞌpú ơi, báu ꞌva kin ꞌcứa đeo hảư ꞌmắn tốc tong quang ꞌnớ. ꞌNa ꞌhéng ꞌcứn ꞌmá may, đảy ꞌhéng ꞌcứn ꞌmá tìm đé. ꞌNa ꞌhéng đi ꞌhéng ꞌngám hảư đảy ꞌnớ. So đảy so ꞌchú sí đo báu ꞌva. So ꞌmí so ꞌchú ꞌdương đa ꞌnị ꞌpú ơi. Khay ꞌnị ꞌnhá ti săng da ꞌnán, ꞌnhá ꞌtán săng da chan ê. ꞌHụ ꞌchí mết ꞌnáng ꞌminh ꞌchí khên ꞌtến đo khay ꞌna ꞌpú ơi. ꞌNén ꞌchí mết băn ꞌnáng ꞌmướng ꞌchí đảy khên tứm đo ꞌquá. ꞌTăm ꞌhụ băn é dú thửng then đé ꞌpú ơi da ơi. ꞌLan chảu sửa cu ꞌnị ꞌnị, sửa ai băn quan pheng ꞌnị ꞌna. ꞌLan ꞌnén băn é dú đi dú ꞌngám thửng thảu đo, é dú thảu dú ké ꞌpơng chaư đin ơ. Khay ꞌnị ꞌnhá ti săng da ꞌnán đon. ꞌNhá ꞌtán săng da chan đé. ꞌTăm ꞌhụ băn song suối pên khỉ mọt đắng ꞌmặc ꞌnớ. Song lót pên chaư sao đắng ꞌmặc đo khay ꞌna ꞌpú ơi da ơi. Chan ꞌhụ ꞌhứ ꞌnhá sắt au băn đé khay ꞌna ꞌpú ơi. Sắt phải, chan phải đeo ꞌnhá sắt au suối au phưm. Song suối pên khỉ mọt đắng ꞌmặc đé ꞌpú ơi da. Song lót pên chaư sao đắng ꞌmặc ꞌnịn ơ. ꞌTăm ꞌhụ 10 pi hảư ꞌmắn ꞌto baư khảu đé ꞌpú ơi da ꞌnớ. ꞌTăm ꞌhụ cảu pi băn hảư ꞌmắn ꞌto baư ꞌmắn ꞌnớ. ꞌTăm ꞌhụ đảy ꞌpắn pi ꞌpắn ꞌmua ꞌnhá ꞌvưa đé khay ꞌna báu ơi. So đảy so ꞌchú sí đa đé. So ꞌmí so ꞌchú ꞌdương ꞌnặn ơ. So ꞌtếng sính nẳng chóng, so ꞌtếng khong nẳng lang đo ꞌpá pau ꞌlan chảu sửa cu ꞌnị ꞌnị. So ꞌtếng mo ꞌtếng ang ꞌnớ thung đo. So đảy băn so ꞌtếng ꞌngúa ꞌme pay đo đé ꞌpú ơi da ơi. So ꞌtếng ꞌquái ꞌme thảu đo ꞌpú ơi. So ꞌtếng khảu dú ꞌdía ꞌnị, so ꞌtếng khua kéng ꞌmía bao sao ꞌnón hong đo khay ꞌnị ꞌna. ꞌDệt ꞌdương ꞌnị ꞌlan chảu sửa cu ꞌnị ꞌchí suốn đi lay đo ꞌquá. Cai săng đeo ꞌchí suốn đi pên đo ꞌquá. Téng ꞌngúa băn ꞌchí ꞌmí ꞌngúa ꞌme pay đo ꞌquá khay ꞌna báu ơi. Téng ꞌquái băn ꞌchí ꞌmí ꞌquái ꞌme thảu ꞌme ꞌnúm. ꞌChí ꞌmí 30 ꞌtớc tô khảu a đo ꞌquá. ꞌChí đảy 50 ꞌtớc tô khảu lem đo ꞌquá. Khảu lem ꞌsướng ꞌlứa cay đo đé. Tô ꞌnưng băn hảư pay hảư ꞌna pên ꞌna đé. Tô ꞌnưng băn ꞌchí đảy ꞌvạy hảư cá ꞌvến pu đăm ư. Hảư ꞌnị têm sau ꞌpộ băn ꞌchí đảy ꞌlẹng sau cang đo ꞌquá. Têm sau quảng băn ꞌchí đảy ꞌlẹng sau khó đo ꞌlế. Têm sau ꞌno ꞌchí đảy ꞌlẹng sau quảng đo ꞌnớ. Pá ꞌpáu ꞌlan chảu sửa cu ꞌnị ꞌnế, ꞌchí báu sia khong téng ꞌhướn đa dao đo ꞌquá hảư ꞌnị. ꞌHướn luông băn ꞌchí hảư đu ꞌpéng cu ꞌnị sang đo ꞌquá báu ơi. ꞌHướn quảng băn đan đa cu ꞌnị ꞌchí đảy dú sôm đo ꞌquá. ꞌChí báu khôm, ꞌchí báu khôm chaư ꞌsướng ꞌmưa ꞌsướng pi chảu đo ꞌquá. ꞌLan cu ꞌnị ꞌchí thảu ꞌchí ké ꞌpứng chaư đo ꞌquá. ꞌChí pên đa hảư ꞌme ꞌchương đo ꞌquá. ꞌLan chảu sửa ai băn quan pheng ơi, ꞌchí pên ꞌchương hảư ꞌme ꞌhặc ꞌmướng king đo ꞌquá. ꞌChí king đi hảư ꞌmía ꞌpéng ꞌlớng su ꞌlớng ꞌmặc đo ꞌquá. ꞌLiệng đu ꞌlụk ꞌnị ꞌchí ꞌnhắng sung ꞌmá đo ꞌquá. Đa đu ꞌchưa cu ꞌnị ꞌliệng đu la băn ꞌchí ꞌnhắng sung dáo. ꞌChí đảy đu ꞌnhính sứp sai ꞌnái báu đé hảư ꞌnị báu ơi. ꞌLan cu ꞌnị ꞌchí đảy đu ꞌchái sứp ꞌnẹn tén ꞌchưa báu đé. Tỏng ꞌnọi đé ꞌchí đảy su pa ꞌpốc đon ꞌnớ. ꞌMốc bang ꞌnị ꞌchí đảy su nảy nong nảy ꞌná tô ꞌme đo ꞌquá. Tỏng ꞌnọi băn ꞌchí đảy su hé khuôn ꞌcốn. Tô khuôn băn ꞌchí pên đu ꞌchái. Tô khai băn chắng pên đu ꞌnhính pu vảy ꞌnị hảư ꞌnị báu ơi. So đảy so ꞌchư sí, so ꞌmí so ꞌchư ꞌdương đo ꞌlế. Đảy cu băn tắt ꞌpi dán ꞌmá đo ꞌlế, tắt song ꞌtưa ꞌnăng ꞌtạy chắng kiu. Ơn ꞌnắm chảu ꞌtếng ꞌlan ơn lai đo hảư ꞌnị. ꞌDệt săng băn ꞌchí suốn đi đảy đo. Téng ꞌhô băn ꞌlan chảu sửa cu ꞌnị ꞌchí ꞌcóng cong cá đo ꞌquá pu ơi da ꞌnớ. Téng ꞌmá băn ꞌchí ꞌcóng cong ꞌhôm đo ꞌquá. Chảu sửa ꞌnị băn ơi, ꞌdệt săng ꞌchí đi đảy đo. ꞌDệt khảu hay băn ꞌchí pên khảu hay ꞌhuống ꞌná đo ꞌnớ. ꞌDệt khảu ꞌná ꞌchí pên khảu ꞌná ꞌhuống ꞌcóm đo ꞌquá. ꞌDệt hom băn ꞌchí pên hom ꞌchua áng đăm seng đo ꞌquá. ꞌLan chảu sửa cu ꞌnị ꞌchá hảư đăm ꞌlế sương pi cháp đo ꞌquá. ꞌChá hảư đăm cháp sương pi ca đo ꞌquá báu ơi. Đăm ꞌtị ta chu níu đăm su đăm sịt ꞌlớng đơ. Hảư ꞌnị ꞌnớ, ꞌchí ꞌmí sửa phưn đi khá a báu đé. ꞌLan chảu sửa cu ꞌnị ꞌchá hảư sau ꞌmí phá phưn đi khá nong đo ꞌquá, ꞌchương dong khá ꞌnhính sao đo ꞌquá hảư ꞌnị. So đảy so ꞌchư sí lo ꞌnớ hảư ꞌnị báu ơi. So ꞌmí so ꞌchư ꞌdương hẳn lo. Ơn ꞌnắm chảu ơn lai đo ꞌlế hảư ꞌnị. Tốc ꞌmứ phưn so lai. Kin ꞌnéo ꞌnạ pu ơi da ơi. Su ꞌnhá sím sai phạt ꞌlống lang ꞌnịn ơi. Su ꞌnhá quang sai phản ꞌlống đin săng đo. ꞌChớ hại băn ê, ꞌnhá ꞌvái thuê báu so pháy đé báu ơi. ꞌChớ nhảy hứ ꞌnhá ꞌvái thuê báu so ꞌnặm săng ơi. ꞌChớ hại băn chắng au đo phái nháư ꞌlống ti đé. ꞌChớ đo đi kéng bi pắt ꞌná đé báu ơi. Thuê báu đeo ꞌnhá pên da, háng báu ꞌnhá pên ꞌlượt săng đo, ꞌnhá păn ꞌlượt đi khảu ꞌmá pheng đé. ꞌNhá păn ꞌlượt đeng ꞌmá kiẻo săng ơi. ꞌNhá sít siêu au háng đu khuôn ꞌcốn. Pá ꞌpau ꞌlan chảu sửa ꞌnị đảy pên ꞌcốn, pên ꞌcốn tứ ꞌchư hẳn đo. Hảư ꞌnị ꞌlan chảu sửa ơi, sai ꞌlúa luông ꞌnhá cứn ꞌmá lau đo ꞌquá pu ơi. Sai ꞌchế phai ꞌlúa cau ꞌchí báu hên đo ꞌquá hảư ꞌnị so đảy băn ê. Chảu ꞌhướn minh pá ꞌlăn, chảu ꞌhướn khuôn cu ca ơi, chảu ca đa ca cát ꞌhướn khuôn ơi. Kin ꞌnéo ꞌnạ chảu ꞌnáng đi té ꞌchí sắt chăm đáu khửn ꞌmứa ha đo báu ơi. ꞌChí sắt chăm ca khửn ꞌmứa hảư đo hảư ꞌnị. Chăm đáu nẳng ꞌhướn khuôn ꞌnhá song hên pha ꞌnớ báu ơi. Chăm ꞌnhá nẳng ꞌhướn báu đeo ꞌnhá song hên bươn kéng đao săng ê. Kin đeo ꞌnạ. Pha tu nẳng ꞌhướn báu đeo ꞌnhá hảư ꞌmắn tốc chăm dang đé tao ơi. Pha tang nẳng ꞌhướn báu đeo ꞌnhá tốc phới hơi ơi. Pha tu nẳng ꞌhướn báu ꞌnhá đảy pên phăng. Ta đang ꞌnhá pên hiêu đé. ꞌNhá pên phăng ꞌpo tiêu ꞌnớ báu ơi. ꞌNhá pên hiêu ꞌngược ꞌngú ꞌmá khảu đé báu a. ꞌHướn ꞌmẹ báu ꞌnị ꞌnhá hảư ꞌmắn đảy ꞌlống chắc sửa khong đé. Ha ꞌnị ơi, ꞌhướn ꞌmẹ báu ꞌnị ꞌnhá hảư ꞌmắn ꞌlống chong sửa ꞌchương ơi. ꞌNhá bướng bướng sửa đu ꞌnhính ꞌchái. ꞌNhá bướng bướng sửa ꞌmẹ pá ꞌhướn. ꞌNhá bướng bướng sửa pau nả ꞌnum tứ ꞌhướn. Săng đé hảư ꞌnị hét tốc chắng đảy ꞌmá đo ꞌlế báu ơi. Hế da chắng đảy kin đé. Pu ơi da, kin đeo tao ꞌliệng chắng ꞌcoi ꞌmưa ꞌhế ꞌcứ chảu ꞌmẹ ú chắng pá ꞌnớ. Kin đeo chắng ꞌcoi ꞌmưa ꞌhế ꞌcứ chảu ꞌmẹ la chắng ung chắng sia. Sai ú chảu sửa ꞌnị ꞌnhá hảư ꞌmắn suối hang ꞌpá đé pu ơi. Sai ꞌlạ chảu sửa ꞌnị ꞌnhá hảư ꞌmắn suối hang ꞌdiến chắng ꞌnớ. Sai ú ꞌnị ꞌnhá hảư ꞌmắn tốc ꞌpá cá đé báu ơi. Sai ꞌlạ chảu sửa cu ꞌnị ꞌnhá hảư ꞌmắn tốc ꞌpá ꞌmạy săng ꞌnớ. Sai ú mẳn ꞌto ꞌkeng chắng ꞌchương căn ꞌpá ꞌnớ ꞌpú ꞌới da ꞌới. Sai ꞌlạ chảu ꞌsứa ꞌcọ ꞌnị mẳn ꞌto khả chắng ꞌchựa căn um căn sia. Sia khuôn báu ꞌmá ꞌdệt đu ꞌnọng đé báu ꞌới. Chong khuôn báu khảu ꞌdệt đu ꞌnhính ꞌchái. ꞌDệt ꞌdương ꞌnặn ꞌchí đi đé ꞌquá báu ꞌva. So ꞌdương ꞌnặn ꞌchí đảy báu. Đảy ꞌdương ꞌnặn chắng ꞌchí đảy ꞌmá mẳn dú păn tứn đa đé báu ꞌới. Đảy ꞌdương ꞌnị chắng ꞌchí đảy ꞌmá dưn ꞌmá ꞌtố chảu đé au ꞌmá thảu ꞌmá ké ꞌpớng chaư ꞌnớ. Đảy ꞌcú ꞌlẹo tắt kỉ chắng ꞌmá. So đảy so ꞌchú si đé so ꞌmí so ꞌchú ꞌdương hẳn đé. Hua ꞌnị ꞌới. Sai ú mẳn ꞌto ꞌkeng ꞌcọ ꞌchựa căn ꞌpá báu ꞌới. Sai ꞌlạ mẳn ꞌto khả ꞌlẹo chắng ꞌchựa căn um căn sia. Tắt đa đi ꞌlạ ngắm sia khảu đé báu ꞌva. Tắt đa khắm đa khép ꞌmướng ꞌlum ha khuôn ꞌới. Hảư ꞌmắn pên thông đa đi ꞌlạ ngắm sia khảu đé. Thông đa khắm đa khép sia đu khuôn ꞌcốn. Pên ꞌcốn chắng đảy ꞌtứ ꞌchư đé. Đu đảy đu đi chắng đảy ꞌtứ ꞌhướn. So lắm ua so lai đa đé khay ꞌna báu ꞌới. Đảy ꞌcú ꞌlẹo tắt kỉ chắng ꞌmá đu tắt song ꞌtưa hảư ꞌkiu đé. ꞌKiu song ꞌtưa hảư siêng, tắt ꞌtưa điêu ꞌtẹ siêng ꞌhia bẻo đô, ꞌpá ꞌsứ ꞌva báu ꞌmát đa đé. Tắt ꞌsứ ꞌva tắt ꞌtẹ sín ꞌtẹ đô. Khảu so ꞌtay ꞌmưa ꞌhế đa đé, khay ꞌna ꞌpú ꞌới. Khay so ꞌcốn ꞌmưa ꞌhế đé ꞌnớ, kin ꞌlẹo ꞌna ꞌkhịng ꞌcọ mết au bók ꞌtến chảu ꞌnị. Khảu ꞌnặm mết au bók tin ꞌliếng ꞌnị. Khảu san ꞌmưa ꞌcọ ꞌnộc khảu ꞌhế, khảu cốc ꞌmưa ꞌcọ ꞌluống khảu ꞌhế đa đé. Khảu ꞌhuôm ꞌmưa ꞌcọ chang ꞌcọ ꞌmá khảu ꞌhế hẳn đô khay ꞌna. ꞌKhịng ꞌcọ mết băn báu hảư ꞌmẹ pua ꞌmẹ ꞌnáng ꞌcọ tảu đé báu ꞌới. Khảu ꞌnặm mết băn báu hảư ꞌmẹ báu ꞌcọ ꞌlống ꞌnớ. ꞌNhá ꞌlống ꞌmướng ꞌlum ha khảu đé báu ꞌới. Kin ꞌlẹo ꞌna ꞌmẹ báu ꞌnhá ꞌlống ꞌmướng ꞌlum ha ꞌcọ đé. ꞌNhá ꞌquá ꞌchự kin ꞌmá ꞌláng ꞌnớ báu ꞌới. Kin ꞌlẹo ꞌnhá ꞌquá ꞌháng kin ꞌpú chuông ꞌmá ꞌnén đé ꞌnớ khay ꞌna báu ꞌới. ꞌKhịng ꞌcọ mết au tảu đô, khảu ꞌnặm mết au ꞌmưa. Chu ꞌchớ băn ꞌchí đảy dú ꞌpá ꞌdía khay khảu đô báu ꞌva. Chu ꞌchớ băn ꞌmẹ báu ꞌcọ ꞌnị ꞌchí khảu pá đao khắm điếng au khong đa ꞌquá. ꞌNgớn ꞌmướng đảy ꞌchí đảy ꞌmá. ꞌNgớn báu so báu đa ꞌchí đảy tảu đa ꞌquá khay ꞌna báu ꞌới. Khảu ꞌmự sai ꞌchí báu tốc ꞌmự khua đôn đô. Tốc ꞌmự ha ꞌchí báu sia ꞌmự ꞌpươn ꞌmự ꞌtan đa ꞌquá. Mỏ phắt ꞌnặn ꞌto ꞌnặn ꞌnhá ꞌlan săng ꞌnớ. Mỏ ăn ꞌnặn ꞌto ꞌnặn ꞌnhá sia ꞌnớ. ꞌLan chảu ꞌsứa ꞌcọ ꞌnị ꞌchí ꞌmá khửn ꞌsướng nhọt ꞌhộc đa ꞌquá. ꞌChí tốc khửn ꞌsướng nhọt teng khua báu đé báu ꞌới. ꞌChí ꞌmá khửn dông dông ꞌsướng ung phay tha. ꞌChí ꞌmá khửn ꞌsướng đắp phắc ꞌmá púng ón ꞌnáư ꞌlống đa ꞌquá khay ꞌna. ꞌChí pên co ꞌsướng co pao đa ꞌquá ꞌpú ꞌới da ꞌới. ꞌHướn dao ꞌlan chảu ꞌsứa ꞌcọ ꞌnị ꞌchí hăng ꞌsính khong đa ꞌquá. Khong khong băn ꞌchí dú cuông khua đa ꞌquá. Khong tai băn ꞌchí cúm đái ꞌleng đa ꞌquá. ꞌLan chảu ꞌsứa ꞌới, so đảy so ꞌchú si đô. Đảy ꞌkị ꞌlẹo tắt ꞌcú hiển ꞌmá ꞌnớ. Đảy ꞌto ꞌna ꞌmưa tham đa đé. Đảy ꞌto ꞌquám ꞌmưa báu ơn ꞌnắm chảu ơn lai ꞌtẹ lo điêng ꞌới. Tốc ꞌmự khửn so lai đô. Khuai ꞌmự khửn so la đa đé. Au ꞌsính khảu hăng chóng đa ꞌnớ báu ꞌới. Au khong ꞌmá hăng suôm chảu đô. Khay ꞌcốm đếc au khong ꞌnị báu ꞌva. Khay ꞌcốm tóng au ꞌchương ꞌới. Khảu hom đếc ꞌlẹo ꞌnhắng ꞌngang đé báu ꞌới. ꞌToi báu so ꞌnị khảu hom khang hắt ꞌnén ꞌới. Én ꞌpén dú cuông cúm dưn hơng đé báu ꞌới. 10 ꞌcốn hảư so hảư ꞌháng báu ꞌới. Cáu ꞌcốn băn hảư so hảư ꞌháng điêu đé. Khay ꞌnị ꞌna báu ꞌới, báu ꞌminh kiẻo, báu ꞌminh ꞌnhá kén. ꞌNen phua kiẻo, ꞌnen ꞌmía ꞌnhá hiêng đaư khay ꞌna. Sắt ꞌnén ꞌminh khảu khen. Sét ꞌnặn ꞌnén ꞌpéng khảu hỏi đaư, báu ꞌtẹ ꞌnọi phún đắt phi la ꞌtẹ lo, sửa ai ban quan pheng ꞌới, sửa khắm bang ꞌnáng ꞌchum ꞌnịn ꞌới. Số hót băn báu phun báu ꞌnớ. Hua ꞌnị ꞌới, bun phun phua kéng ꞌmía báu hảy săng đaư. Khay ꞌnị ꞌna báu ꞌới, ꞌlan chảu ꞌsứa ꞌcọ ꞌnị đé. ꞌNhá hảư đảy sau chết sa ꞌnặm ta khôm chảu tô khay ꞌnớ. ꞌNhá hảư đảy sau chết sa ꞌnặm ta tốc đơng đảy đé, khay ꞌna báu ꞌới. ꞌChớ cuông mốc khảu nau đé, ꞌchớ cuông chaư cuông ꞌcọ tặc tay ꞌới. ꞌChí ꞌcốn hô háng báu, cáu ꞌcốn hô háng điêu. ꞌNhá hảư ꞌquán ꞌphái tốc tó ꞌlau ꞌnớ báu ꞌới. ꞌNhá hảư ꞌquán khảu tốc tó hung tó quay săng đô, khay ꞌna kin ꞌlẹo ꞌna báu ꞌới. ꞌMí bản ꞌchí bók ꞌme báu ꞌmứa ꞌsướng đô ꞌlế báu ꞌva. ꞌMí ꞌmướng bản ꞌchí bók ꞌme pua ꞌme ꞌnáng ꞌmứa phảu đô. Khảu ꞌmí nảu khảu hưa ꞌchí bók ꞌmứa ꞌpắn đô ꞌlế, khay ꞌna báu ꞌới. É dưn bản ꞌna ꞌmự sai sáu kiám ꞌmá, ꞌmự khua sáu ha đảy đô. Sáu chắng đảy ꞌmú nháư ꞌmá kỉ ꞌnị báu a. Chảu sửa ꞌcú ꞌnị chắng đảy ꞌmú đi ꞌmú ꞌngám ꞌmá khả ꞌnị. Tắt ꞌchạ phải lả bôm lả ꞌpán, ꞌpán hua chắng ꞌmứa ꞌme ꞌnáng. ꞌPắn cang bản chắng ꞌmứa ꞌme báu đô, ꞌmứa hảư chảu ꞌchương ơn ꞌchương cắm bôm sung bản chứ lo. ꞌPắn số bản đảy ꞌmá đô ꞌquá báu ới. ꞌPắn pá bản đảy kin pên. ꞌMự ꞌnưng khắm khảu tôm kin đéo đảy, ꞌmự ꞌnưng khắm khảu tôm. Song ꞌmự chôm ꞌnọi say đon ới, kin ꞌmú nháư tó chuông đon. Ha ꞌnị ới, kin ꞌmú ꞌluống tó lòng đéo lo, kin hua kin ꞌtếng hang đéo đé. Kin ꞌtếng cang hiếp ꞌlau ꞌnớ, kin ꞌtếng cuông ꞌtếng khảu ꞌchu ăn ꞌnớ, nhớt săn hăn kin đi ꞌnế báu ới. Cuông bi hăn kin chép đô ꞌlế, ꞌlau kép ꞌcọ ꞌmướng ꞌlum khôm hom hăn đô. Sang ping ai hom ꞌchí ꞌcọ ꞌmí ꞌnế, sang ꞌchí ai hom ꞌhuai, ai hom ꞌhuai báu son té lo báu ꞌnớ. Ai hom dón ꞌpắn bóng hôm khay ꞌnế báu ới. Khảu ꞌnưng ai hom phang ꞌcọ ꞌmí, khảu hăn ai hom cắm, khảu cắm hăn đăm seng đé. Khảu tôm ăn ꞌkí cốm ꞌcọ ꞌmí ꞌnế, ꞌtếng ꞌchương dong ꞌmá ha đô báu, ꞌtếng ꞌchương đi ꞌchương ꞌngám ꞌmá hảư đô. ꞌTếng ꞌchương đảy đi khăn ꞌmá mốp thơng ꞌmự lo báu ới. Kháy ꞌnị đé, sôm chaư ư đô ꞌquá, thứ chaư ꞌcọ đô ꞌquá. Khảu ꞌlam ăn kin chép đô ꞌlế, ꞌlau đón ăn ꞌmướng theng đô, ꞌmí ꞌtếng đỏ đen ăn hăn đôi ꞌnế. Mốp sung hảư sú ꞌlắm đô, mốp tắm hảư sú kin đô, ꞌnặm tôm ăn khong peng, ꞌnặm keng ăn khong chép đô ꞌlế. ꞌPa ꞌmom khửn hua hát ꞌcọ ꞌmí lo báu ới, ꞌpa chát khửn hua băng. ꞌPa ꞌnái nong ꞌnái ꞌna môm khing, ꞌpa ping ai hom ꞌchí đé, ꞌpa ꞌchí ai hom ꞌhuai, ai hom ꞌhuai báu son, ai hom dón ꞌpắn bóng hôm khay đô. ꞌTạu thú kin bi bác đô ꞌquá kháy ꞌna báu ới, sắc thú kin bi ven khen báu hi sắt khảu đơ, báu ꞌpo ꞌme nẳng nưa kin đảy, báu ꞌpo ꞌmía nẳng tai kin ới. Đu ai nẳng tắn cang đô ꞌlế kháy ꞌna báu ới, kin hảư ím tong nưa ím mẳm ꞌpa đi thứ say. Kin ꞌtếng mẳm ꞌpa nong ꞌpa ꞌná thứ son hăn đô, chúc đô đón ꞌmướng ꞌlum kin bản ꞌcọ ꞌmí. ꞌLau hay bác piếng ꞌhiếu ꞌcọ ꞌmí lo báu ới, ꞌmí ꞌtếng đau hay kiêu hay ꞌláo piếng ba. ꞌLau sa đón khay tón súng pang ꞌnế báu ới, ꞌmới su khảu ꞌmứa ꞌmá lo ꞌlế. Khay ới, au ꞌnặm sáu au phủ ꞌmá thú. ꞌPa su khảu ꞌmứa kin lo ꞌlế kháy ꞌna báu ới. Báu ꞌnị báu té ꞌtạu lai hính điêng quái ꞌmá ꞌnế báu. Báu ꞌnị ꞌná ꞌlau, ꞌlau ꞌnị ꞌnế, té ꞌtạu so ta ꞌláo soi phí chang lo ꞌlế báu ới. Chắng pên ꞌlau sam ꞌlươn khôm phết ꞌnế báu. Ha ꞌnị ới, chết khảu, ꞌlau ꞌnị chắng đảy ꞌná, chết ꞌlươn ꞌlau khôm hom. Ai hom khong báu quay ꞌnế, kháy ꞌnị đé, ai ꞌmứa ꞌlum băn ꞌnế. Nốc ꞌchu nẳng cuông pá tai cong đé, ꞌlau báu ới. Kháy ꞌnị ꞌná, ꞌmú ꞌnọng nẳng dú lông tai khuây ꞌnế. ꞌLau ꞌnị ꞌlau khôm phết ꞌmá điu đô ꞌlế. ꞌLau khôm khiu ꞌmá uối ꞌnế, báu đăm ới. Mốc sung hảư ꞌlau báu đăm đô ꞌlế, báu ới. Mốc tắm hảư báu kin đô. Báu đo nặc ꞌvén ꞌquá ꞌmá kin hảư ꞌquá đé, báu bó lung bó ta so ꞌmá chúp ꞌlau ꞌnị. Ha ꞌnị ới, báu ꞌnị ꞌlế, ai hom ꞌquá, báu hốp ai. Mà sao ta? Năng là in. Năng là hó chăm chăm đi. Năng tìm. Chứ sao là in. Năng tìm thì em đây em ơi. Năng hó sắp cam đi lẩu ấy. Hó. Sao vậy? Sao sẽ. Sao kín đi xí đấy. Sao long long xí đấy. Nó sẽ nó như là. Thế cho con chăm sẻ thế nào? Bất cứ này. Sọ kẹt chứ nói, sọ khỏi xe mắn nhất đầu tiên. Mắn kiên làm chứ quá. Làm bảo hú chứ. Ở sới đâu, bó sớm mắn chụp đi. Bó ải máu ải khứa khửn mắn chụp, áo bó lung tá mắn chụp con. Hả, ní ơi, cái ní là sôm chơ ư lộc quạ. Mă kin đau hay bác piang nhiều là lê bảo ơi. Mới dâu à, mới dâu. Mă kin đau hay kéo hay lạ hô piang bà. Đau sán non khai tốn sống pang, bà lê bảo ơi. Hãng sao hòm khòng chú mương. Piang ao tòn đê bảo ơi. Quắc mẹ hãng kin ní, hãng mẹ bảo kin ní. Bảo chăng ơn chăng cắm hôn sung pang chứ mă kin nên ơ. Cú chăng đo mă kin ní, po chăng tỉ mă kin ní. Cháu già mình hiên, cháu già nén già làng tâm hú mă kin lo bảo ơ. Có su keng có peng lon. Kin hơ im mă mộc nơ nơ bảo ơ. Nén kin con đai có mỹ hơ. Pú lai kin kon khảu kom í, kin ꞌtếng pú chom đak én xe đe bảo ơ. Kin ꞌtếng pú chom đe én xẻo đe nơ. Khái ni na, bảo kin ma, au ma ma kông. Pú kin pú, au pú ma hảư đa le, khái na bảo ơ. Quặc mến háng, kin ni háng me bảo kin ni. Bảo té ꞌnọi cũng đặt vì là kin ơ. Hả, ní ơi, kin đeo làng châu sửa của ni é dưn măn é. Nhăng mi đe, thuê khảu sàn, hà nó bảo ơ. Nhăng mi pán khảu sống, khảu peng ăn kin đi, khảu xiên kin chép lô. Mi ꞌtếng pư khen nhau chăm hó, mi ꞌtếng pư có luông ta bông, nê cái na bảo ơ. Mới su khảu mă mă đe nơ bảo nó. Mă su khảu mă kin đo hia căn xiên chu côn chu tai bảo ơ. Hê ha căn xiên chu côn nó nai. Bảo côn ơ nhăng bảo bảo hôn ơ. Cú quay muôn mă kin. Tôm đăng cái hớn quan mă kin đo. Có quan cái hớn tao mă kin nên ơ. Cái ni có su keng có peng, su có háng, kin nó pang có màu, su ý, lau có nhau hớn quan nó kin ni. Hả, ní ơi, kin đeo na. Cái ni cục quay nhuan, xuân quay mình quay quan ơ. Cuốn tục đeo chẳng quay tròn đỉnh đèn mă po đe tao ơi. Lé đó hư chăng coi chọn đến đòn mã kê. Bảo mắn giòn mưa nưa sớ qua ê. Hở hà mắn dáng phải tờ mươn bá pắn ba nên ơ. Mi nó hở piang à đê. Mi ta hở piang tàu, piang pó piang me đàn ơ. Quán mưa đều nhá hở tan mã tổng ao đăm đê tàu ơi. Quán đăm đều nhá hở tan mã trăm ao nó. Quán mưa đều nhá hở ngua mươn pha mã cắt kín pai. Quần hài đeo nhớ quay mưng pha mă cắt kín nó, nó mang quà nó ai nê. Nó mang sai nó nụ cháy hươn, pó tay hươn, nó lê cái na. Kín đeo nhớ tàn quăm na đê, tụ nhớ ta quăm phí nên ơ. Pú khảu phải đeo chứ hơ té hươn pắn đào, nó quà tụ nói lắm ơ. Pú lắm ôi làng, nó lê. Sôm chơ ư lộc quạ cái na bảo ơi, ôi măng đum ôi na, ôi măng pha chăng ta ôi mi ôi quạ. Cái ni na tắt mai cắn pha me đây ơi, sắm ke cắn pha nai lo no nòng pha ư, nòng pha minh pha khuôn khuôn. Nòng pha nai pha đi ăn pha poi chun cái to mơn ơi. Có cái minh cái khuôn hẳn đô cái na bảo ơi, cái măng đum cái la lơ ơi. Cái măng pha chăng ta cái minh cái quan lơ, khảu hươn minh pha lăng. Mưa khăn hươn quan cu cá đê, cún cá đa cá cá hươn quan đô cái na bảo ơi. Sum cháu ư té lo sui cháu có, quặc mẹ nang háng mẹ bảo ư. Bảo bò bảo bò đi lo nè ơ. Son bảo son khắp cú khắp kín, son tơi tĩnh sai tông. Song chaư ꞌphắng ꞌpom đé, báu dú ôm song lai ꞌphắng đom lộc ꞌva, khay ꞌna báu ơi. ꞌPhướn ꞌnị ꞌchí ꞌphướn ꞌhóm chang, ꞌlán chaư sửa ai, ꞌlán ꞌquám kheng ꞌnị, ꞌpáng ꞌnị, ꞌpáng ꞌhóm sai té lo. Lai ꞌdương ꞌnị, ꞌlán chaư sửa ꞌcốn ꞌnị ꞌchí thảu ké ꞌchí kheng. Pên đa khảu đủ ꞌmướng ꞌchương đé, ꞌlán ơi. Pên ꞌchương hảư ꞌmía ꞌhặc ꞌmướng inh. Kinh đi hảư ꞌmẹ ê ꞌmướng ꞌmua, ꞌmướng ꞌmua ꞌnị ơi. ꞌGứt khảu tảu lai, ꞌliệng ơi. ꞌGứt kên ꞌná tảu teng. ꞌGứt kheng cún ꞌlương ꞌlan, ꞌgứt kheng pán ꞌlương lửa đé, ꞌgứt ꞌmướng hửa ꞌmướng đu mau đé. Pên ꞌlẹo ꞌnặn, pau đi lai săng đô. Ha, ꞌnị ơi. Ôi da ơi, pên ꞌlẹo ꞌnị. Lai ꞌcốn ꞌmứa ꞌvặn ꞌnăng ꞌmướng ꞌchí tảu đô, khay ꞌna báu ơi. Lai ꞌcốn ꞌnăng tảu ꞌvặn ꞌnăng chảu ꞌchí đông. Tủm ꞌngớn báu ꞌngớn ꞌnưng kén. Ó sia chảu ꞌngớn ꞌnén. ꞌMẹ ꞌcọ ꞌmẹ ꞌnăng ꞌchí ó tảu đô. Thú sí ꞌcốn. ꞌMá sí ꞌcốn, ꞌmá song ꞌcốn, ꞌmá ꞌnạ, ꞌmá song ꞌcốn. Bán ꞌnị. Khảu ꞌva ꞌmắn khảu au kép ꞌsớ ꞌnọi ꞌnị, ꞌtan ꞌhụ sia. Hú hái ꞌnọi ꞌnặn, hú ꞌlau ꞌnặn, hái ꞌnọi. ꞌLẹo ꞌna, khay ꞌna báu ơi, ꞌmí bản ꞌlẹo ꞌmứa ꞌsướng đô lai. ꞌMí ꞌmướng ꞌlẹo ꞌmứa pháu. Pháu ꞌmí nảu pháu hưa ꞌmứa ꞌpắn ơi. Khay ꞌnị ꞌlạ sút khảu ꞌmứa pheng. ꞌVa ꞌnặn khảu ꞌmứa hỏi đô. ꞌSứa ꞌpú hảư nai báu ơi. ꞌPú ꞌphạ ꞌhứ hảư quảng đô báu ơi. ꞌPú ꞌsứa quảng au ꞌmí ꞌmứa ꞌnón đô lai khay ꞌna báu ơi. Báu ꞌmướng ꞌbôn ꞌmứa ꞌnéo căn mai. Báu ꞌmướng ꞌphạ ꞌmứa ꞌnéo căn dưn. Đo khay ꞌna 10 pi đaư ꞌmá đảy ꞌmứa pheng ꞌnị báu săng ꞌnị, tỏn ꞌmướng ꞌphạ chả đảy ꞌmứa pheng ꞌnị, pua mên áng ꞌnớ. Mết ꞌpắn ké ꞌnăng khay báu báu đảy. Mết ꞌpắn khảu ꞌvặn ꞌnăng ꞌnhính báu chả đảy. Khảu ꞌnị ꞌvặn ꞌháu ꞌpọm căn đa, ꞌsướng ꞌsá ꞌvặn ꞌháu ꞌpọm căn khả đảy báu ơi. ꞌNị ꞌna ꞌchu ꞌvặn ꞌháu ꞌpọm căn. ꞌNạp ꞌna ꞌvặn ꞌháu ꞌpọm căn kẻ căn cô. Khay ꞌnị sô, sô ꞌmá dưn lai ꞌtoi tai piên khó khăn đô. Khay đốt khảu ꞌmứa páo.